Правительственная делегация, религиозные и общественные деятели накануне посетили похороны Адама Алмазова и Ислама Эльмурзиева, погибших 18 сентября в ходе стрельбы в бизнес-центре в Москве. Похороны проходят в Долаково и Кантышево. Первый вице-премьер правительства Магомед Евлоев выразил свои слова соболезнования родным и близким погибших. АллахӀа ший бехкам царна ялсмале ахлу болба царна. Тахан зуламхо, вайга хьакъ хӀама дар. Ер хӀаранена, мехка мел волча, маӀача, воккхача, кхалча, зӀамигача, массанена укхан хӀама да. Тахан вай вежарашта, цхьацца бола зуламхоша, йоацаш йола цӀи тӀа гӀерташ, йоацаш йола моттиг тӀа гӀерташ, терроризм, экстремизм яхаш цхьацца йола интернет-ресурсашка гӀолла хӀама дар кхесташ. Ераш террористаш, ераш экстремисташ боацаш, ераш къаман безам безаш, къаман накъабаьнна, къаман эшаш хинна вежарий болга, цу бийсан ераш цӀабоагӀаш бийсан, дакъий цӀадахьаш бийсан бӀаргадайра. Тахан зулам мел йилдар, вай къаман юкъе вале, кхыча мехка вале, АллахӀа кхел йолда царна, хӀаранена укх дунен чу, къематдийнахьа хӀаьта а кхел хургма йий царна. АллахӀа ялсмале ахлу болба ахара везан Дала. Ер моттиг хьанийсеш денз, ахара цхьацца дувцаш хӀама доладаьр. Мехка да йистхулац, мехка да аз хӀама оалац, мехка да аз обращени йоац. ВаллахӀи, биллахӀи, тӀаккха кхоаца Даьла дув буъ ма базе, хьахиннача денца, денца. Татри Муслимага, вай депутата, больнице цига фуд хьажа яхаш, цига чу укхаза фуд хьажа оалаш сога. ХӀара сахьата, хьалхарча дийнахьеи пӀаьраска дийнахьеи рузбаьнначул тӀехьагӀа совещани ма хилар тха. Ӏаьдала бокъонах де дезаш дола болх, Ӏаьдала бокъонах бе болаш, цига чу фу эш хьожаргдолаш тахан вайна цунна, хӀаранена санна, къоткъам хинна ба хӀама, вайна хӀаранена санна, тахан цунца дӀачувоалаш йистхулаш сога, минац министр вола Руслана, царна хов оаха къамаьл дувцача хана, цунна из мел новкъа дар. Тахан ер хӀама зуламхочунгара хьахинна да, цу зуламхочун бекхам хургболаш Ӏаьдала оагӀорахьара деррига порученеш дӀа-хьа енна, общем, обобщить даь тахан, деррига дувцаш волаш, дувцаш воацача моттиге дӀахо болх беш ба. Ер шун цхьаннена, шоана цхьаннена дена дац ер, вайна массанена дена да шоана. Оаш хьожаш болаш бола никъ, оаш боаккхаш болаш бола, моллагӀа бола гӀа бий, из гӀа шоана уллув болаш. Кхоаца хӀаране вар, кхоаца хӀара мел вола новкъост, оаш шоаца дӀабоаккхаргба шоана. Цунах шек ма хилалаш шоана. Дала иман, сабар лолда шоана. Дала ялсмале ахлу болба. Власти республики, религиозные и общественные деятели призвали не разжигать межнациональную рознь и не поддаваться на провокации. Дала гешт долда, Дала къахетам болба, Дала ялсмале ахлу болба, Ислама, Адама. АллахӀа ялсмале вӀашагӀтохаргва царца. Ер цхьан цӀенна, са вукхар цхьан цӀенна дена дац, ер хӀаранена цӀагӀа чудена халахетар да, бохам ба. Тахан зуламхочо, моастагӀаша хьадаь моттиг я ер, ер хӀаранена маӀачун, кхалчун, воккхачун, зӀамигачун, укх мехка мел волчун укхан хӀама да. Мехка мел волчун санна бохам ба. Тахан нохчий, гӀалгӀай аьнна вайна тӀа, вай фуннагӀа дувце, вай вежарий да, вай бусалба вежарий да, вай дина вежарий да. О, Мухьаммад, хьадийла къамаьл, паччахьа тӀара къамаьл да, хьалха даьр да, хӀанз даьр да, хӀанз да, хьайоах хьога. МалагӀа дале а таьзет, малагӀа таьзет дац ер. Ер къаман таьзет, ер къаман таьзет хургда, укх деношка цунах хьал Ӏавала моттиг яц, цо дукъана хьатӀадалахь. Укх мужнашка аьнна хӀама, зӀамига хӀама де Ӏаттохаш, тохаш, тохаш, доккха дӀадода хӀама. Ер мо нах массадолча къаман ба, гӀалгӀай а ба, нохчий а, массадолча къаманца а ба. ТӀаккха укх мужна хьадаьча хӀамаца вай гӀалгӀай, нохчий яхаш вай дехар долаш, вай къамаш эттар долаш, вай къаман тӀа дӀатӀакхахьа долаш, политический вопрос хул укхунах. ТӀаккха вай дале цӀи тӀехьа нохчий вай ба, дин цаӀ да вай, къамаьл цаӀ да, мотт цаӀ ба вай, цхьан даьха да вай. Укх дина мара Ӏодийшача, укхаза бараш хӀирий ба, нохчо массане тӀехаш доахар дац вай тӀаккха. Ер хӀама цхьа политический вопрос де ца гӀерташ, ер къам дӀатӀа ца гӀерташ, мо вар мо, дика вар дика ва дӀадахача, тӀаккха укхаза хьааьнна хӀама, ер къам да, укхаза дин я вай, укхаза аьнна хӀама доккха да, укхаза аьнна хӀама дӀахо да. А берригаш латта кегий нах ба, кегий наха а кӀезига, вай даьннача бӀаь дӀакӀаьддо шу дегӀ да, таьзет шун да, бала массанега ба, хӀаьта шуга чӀоагӀагӀа ба. Напомним, погибшие Ислам Эльмурзиев и Адам Алмазов работали сотрудниками охраны бизнес-центра «Вайлдберриз» в Москве. Ещё трое жителей Ингушетии, спортсмены Абубакар Местоев, Рашид Кадзоев и Бекхан Оздоев, получили ранения и проходят лечение в московских больницах.